Детсадтагы ойнап юрген балалар шавып-шавып шашырасып кеттилер. Оьлен баскан кишкей сымал эндектен каргып-каргып ыз-ызыннан оьттилер. Тек Залимхан кери кайтты энъкейип. Ойыншык деп ерден бир зат коьтерди. Таппанша деп муалимине ювырып, тапкан затын коьрсетпеге аькелди. Муалимининъ эки оьрме ак шашы тоьбесинде оьз-оьзиннен тик турды. Аркасына кесек бузды салгандай, тап йыландай сувык бир зат ювырды. Йылга сувдай кан тоьгилген йылларда оьксиз калып йылай турган балалар баьриси де коьз алдыннан оьттилер. Эске туьсти янып турган калалар. Аькел, коьзим, шукыр казып коьмейик тот капланган кыргыш салгыр бу затты. Эш бир заман оны ерде коьрмейик. Эстейик татым деген бир затты. Туьрли элде бир ниетли исши халк, кол созайык балаларды саклавга. Эш коьрмейик кан тоьгилген кавгады. Бирлесейик тынышлыкты яклавга.